الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиннав, يدعو ربه, Даьлага кхайкаш дуӀа деш хиннав из, عز وجل, كل غداة, хӀара Ӏуйрийна вай пайхамар дуӀа деш вар из, йоах. Мишта? اللهم, Веза Даьла, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, عافني في بدني, дегӀагахь моаршал ялахь сона. اللهم عافني في سمعي, хӀама хазаргахь, лергагахь моаршо ялахь шийна. اللهم عافني في بصري, Веза Даьла, бӀаргагахь моаршо ялахь, могашал ялахь. لا إله, кхы Даьла ма вац, إلا أنت, Хьо мара, аьнна, Ӏуйрийна дуӀа деш вар из, йоах. Хьал, вай могашал ехар, из лерхӀаме дош доландаь, пайхамара хьадис да цунгахь, صلى الله عليه وسلم. فصحة الأبدان, дегӀагахь могаш хилар, وعافيتها, иштта Дала сага дика дар, цун къиношта гешт даь волаш, Дала из могаш волаш из хилийтар, من النعم التي من الله تعالى علينا بها, Дала вайна дика даь долаш дола Даьла ниӀмат да из. فإن درهم وقاية خير من قنطار علاج. Жайнашка фу йоах? Цхьа кӀезига Ӏадехка долаш дола ахча цамогаш ца хилийта лоравалар духьа. ДикагӀа да хьона из, цамогаш хинна дарба деш Ӏадехкача дукхача ахчал. Масала, саго цамогаш ца хила, цо 100 тум дехка а дехка, шийна цхьацца лоравала, маска хийла из, кхыдола хӀама хилда из, из лоравалача, из дикагӀа да цунна, цамогаш хинна, 100-зза 100 тум дехка а дехка, юха дарба де из гӀертачул. Цудухьа вай Дала воашта даь дика лорадергдар вай, Даьла ниӀматах хам бергбар вай, Дала даь доккха дика да вай могаш хилар. Иштта Дала вайга лорале яхаш долча бахьанех бахьан да-кх адам цӀена хилар. Хьал пӀаьраска дийнахьа хьавоагӀа саг, вӀалла лазар деце, дегӀа тӀа хий кхарзе вола, йоах. Ше тӀаювхаш йола хӀама цӀенагӀа яр тӀаювха. Кога тӀаювха носки цӀена яр тӀаювха, коч цӀена яр тӀаювха, барзкъа цӀена дар тӀадувха. ПӀаьраска дийнахьа рузбане воагӀаш вола саг ше хозагӀа дола барзкъа тӀа а дийха, хоза кийча а вале, цӀена волаш хьавена веза из. ТӀаккха тахан латташ йола замангахьа-м из геттара лерхӀаме да из. Иштта цӀена хилар да-кх ламаз кердадаккхар. Ламаз кердадале а, зама адам цамогаш хулаш да. Тахан лораша даггара кхайкарал деш латт, кулгаш дилла, баге цӀенъе, бага, мераж хий кхарза яхаш. Вайга вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бусалба дахага, вайна тӀа а дилла, вай хьадеш дола ламаз, из ца хилча хургда а доацаш, дийнахьа пхезза ламаз эца дезаш оттадаьд вай. Ламаз кердадаьккхача, боккха маьл хулаш оттадаьд вай. Дала доккха дикаш даьд вайна цу хӀамашца. Цудухьа вайна тӀехьа да вай из цӀенвала бахьан хьаэцар, вай цӀенал лораяр. Барзкъагахьа лорае цӀенал, дегӀагахьа лорае цӀенал, ше вахача метте цӀена хила веза саг. Боккъала цхьа иштта цӀена воацаш вола саг бусалба дингахьа товш дац из. Бусалба куц, бусалба сага куц цӀеналца да. Бусалба саг хьоахаваьча метте бӀеха ва аьлча, цунца товш дац из, цӀена ва аьнна дола дош товш да цунца. Ший коа цӀена хилийта, коанаӀарга цӀена хилийта. Цхьа нувхаш а, хӀамаш а Ӏокхувсаш, цхьацца бӀеха болаш, кхесташ хул цхьабола нах. Цу хӀаманца шоай моттиг лораеш цӀена хила беза. إن الإنسان, адам, إذا أصابه شيء من الأمراض المعدية فعليه أن يتجنب مخالطة الآخرين. Саг, масала, хьастахан дувцаш дола лазарах, наха дӀай-хьай дуллаш дола лазар, цунга кхаьчача, из лазар цох кхийтача, цу сага тӀехь да-кх кхы болаш болча нахах гаьнавалар, кхы болаш бола нах цо лорабер. Ше ца могаш вола саг, боккъала кхы вола саг лораве веза цо. Тахан вай таьзет, вайга хьакхайкадеш латт, тхьамада латт даггара из яхаш, вай туркхаш латт из яхаш, боккъала ца могаш вола саг хьа ма веллаш, бехк хургбац шоана. ЦӀагӀа Ӏийна ва аьнна саго бехк боаккхаргбац шоана яхаш. Иштта кхайкарал да даггара деш латташ. Тахан вай маьждиге а ях вай из. Вай мишта ях, ца могаш вола саг цӀагӀа Ӏе. Боккъала нах лорабе. Кхыдола лазараш долаш, могаш воацаш из вале, лазар хилар кхерам болаш вале, цӀагӀа Ӏе. Боккхий нах лорабергбар вай. Бераш лорадергдар вай, берашка хьакхаьча ма дий из лазар. Халанца дад доацача метте хургда вай. Сиха гӀулакх йистедаккха аьттув болча метте йоагӀаш яле, таьзет дале, сиха гӀулакхаш йистедаха, нах ма гобе, лазараш чӀоагӀа даьржад яхаш, вайга кхайкарал деш латт. Элчано ший хьадисага йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчана хилда: «لا يوردن ممرض على مصح». Ца могаш вола саг ванне ма воагӀалва из, могаш болаш бола нах болча хьатӀа, йоах. Хьал, Элчан хьадисаца Ӏамал яр хургда вай. Ше ца могаш вале, шийга дане нах лорабеш из Ӏийча, ше цӀагӀа вагӀаш маьл дӀатӀабода цунна. ХӀана аьлча Элчан хьадисаца Ӏамал еш ва из. Иштта масса а меттиге, тикада хилда из, базар тӀа хилда из, маьждиге хилда из, нах вӀашагӀкхетача хилда из, цу мо йолча метте чӀоагӀа лорале, йоах, ца могаш вола саг наха юкъе ма гӀо. Вай дино вайна Ӏомадеш да-кх иштта дуӀанца лорале яхаш. Вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дуӀа деш хиннав, Ӏуйранашка дуӀа дора цо, сарахьа дуӀа дора цо. Иштта лазарах адам лоралургдолаш дола хӀама адамашта хьалха доахар цо, яхаш, из дуккха хьадисаш хьадаьхкад цунгахьа. Вай лорадалар, йоах Ӏаламнаха, вай могашал вай лораер, сенца хургда из, Дала амар даь долаш дола хӀама вай хьадерца хургда, Дала ма де яхаш долча хӀаманна вай гаьнадаларца хургда. ТӀаккха вай Дала воашка яхар хьа а деш, Элчано ший хьадисага аьнна долаш дола хӀама хьалха а доаккхаш, цунца вай никъ беш хуле, масса долаш долча воча хӀамах Дала лорадергда вай. Дала Къуръан тӀа ма йоахий: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шоаш ховш деце, ховчарга хатта, йоах вайга. Ховраш тахан цу балха лораш ба. Со а вац, е шо а дац. Ховраш лораш ба. Вай аргдар фуд: имам волча, тхьамада волча, туркх волча, вай масъул доландаь, вайна тӀехьа дукха нах латтандаь, лорале аргда вай вайна ховча наькъа тӀехьа. Цхьабакъда лорале яхар дий вай, кхерале яхар дац. Кхеравала мегаш вац. Кхеравенна саг цу сахьте ца могаш хул. Амма бакъда лоравала веза. Хьал тахан вай мехка чӀоагӀа хоза паргӀато я вай мехка. Хоза, Дала дика даь мохк ба вай бар. ХӀанз дукха ха йоацаш цхьа ши кӀира хьалха Турке мехка хиннав со. Керда хьадийла маьждиг вайна массанена хеза да-кх, София яха маьждиг. Цунна иштта цига чу ламаз де чувахача нийсвеннав со. Хьо дӀачуводаш, хьога маьждиге дӀачувутац, хьо наӀарга латташ Ӏаьдал да, хьога дӀахьоха код деце. ДӀачувахаш ламаз де Ӏаха йиш йолаш вац хьо, дӀайолла маска еце. Тикада дӀачувутац хьо. Хьехам беш латташ вола имамас цу хана маска Ӏо ца йоаккхе, дӀахо мел йолча хана маскаш ехка, иззал наха юкъе моттиг юташ, нах лоралуш, чӀоагӀа низамаш латт арахьа. Макка воде иштта да, Мадинате воде иштта да, Турке паччахьалкхе, йоккха паччахьалкхе я из. ЧӀоагӀа дукха нах бахаш, доккха къам да из. Лораш чӀоагӀа ба цар, Ӏаламнах чӀоагӀа ба цар. Бале а шоай моттиг лорае, шоай къам лораде. Цу хӀаман тӀехьа чӀоагӀа эттӀа латташ байнаб со уж. Иштта тахан вайцига даггара кхайкарал деш, вай министр а, вай Роспреднадзор Борис а, вай юртда Урусхан а чӀоагӀа кхайкарал деш, укх деношка къамаьл даьд цар массане а. Боккъала, вӀаштӀехьа доаллаш беса маска дӀайийтаргьяр оаха. Шоаш долча маьждиге, кхычахьа а, таьзет а йоагӀача, йодача а, оаш даь аьнна дола къамаьл наха дӀаэцар, боккхагӀчарга наха ла а дувхар, боккъала вай къам лорадергдар вай. Сутка вайцига хьагуш долаш дола лазар 150-ннел тӀехдаьннад вай. Вай 40 саг, 50 саг мара хилацар. Уж миссел шиаш, кхоаш хӀана бац аьлча, къайлагӀа ба, йоах, хӀана аьлча массавар чакхмача воал. ТӀаккха дукха адам да чӀоагӀа цамогаш хулаш латтар. НаӀарга хьаяйта, хьаекъаш цар, вай Ӏаьдало, лораша хьаяйта маскаш латташ я уж. Шийна маска йолаш, цамогаш вола саг цӀагӀа Ӏе. Бераш лораде, цхьа параз доацаш дола бераш, 15-ра даьнна доаца бераш, маьждиге каникулаш я ер яхаш, кӀезига бераш лорадергда вай, вай боаккхий нах лорабергба вай. Вай из лазар ийца чудахача, тахан лораша хьадаь къамаьл мишта да: хьалха цамогаш хиннача саго цхьа саг, ши саг мара цамогаш вацар, хӀанз из лазар лаьцача саго 20 саг цамогаш ва йоахар. ТӀаккха уж лазараш, аз чӀоагӀа аларах, вай лорадер духьа мара яхац. Сона цох хӀама хац, цхьа хӀама хов сона, тешаме хьакхийтача хала долга хов, цу лазаро дӀадаьнна тӀена юхе асар дутилга бакъда. Хьа лазаш йола, хьона эггара чӀоагӀа новкъа хургдолаш метте цхьа лар юхе дите мара дӀадодац лазар. Цудухьа тахан могаш долаш вай дахар, вай могаш хилар, Дала даь доккха дика ма дий вайна из. Из дика лорадеш, хӀаннагӀа дале а вай моттиг лораергья вай. Барт хургда вай, вӀашка яхачунга ладувгӀаргда вай. ХӀанз аз тхьовра хьоахадир-кх из, Туркий мехка маьждиге се вахача, цхьан хӀаман зем баьккхар аз, наьха барт хилара тӀехьа. Из маьждиг кинз хинна маьждиг да из. Кинз долаш. ХӀанз тӀехьарча хана музей йолаш лаьттад из. Дукха адам ламаз деш да цу чу хӀанз. Малхбуза ламаза, делкъа ламаза 500 саг, 1000 саг ламаза отташ. Ийчеш дӀачуводача метте тховнагӀа хьал жӀарг дола доккха, тхьовра кинз хьадеча хана делла. ДӀачуваьлча хьал куполаш йолча метте даь сурташ латт кинз долча хана. Доккха къам да из, низ болаш къам да из, хӀаьта арахьара тӀалатташ бола низ, маьждиг ма делахь уж ма лаьтта бийцаг, из шоай ламаз хьаде аьттув баларах, цох доккхал де шоай ламазе дӀаэттаб уж. Цунах халахетараш а даьха, цунах вӀаший довнаш а даьха, хӀама ца а деш, везан Даьла, хоастам ба-кх Хьона укхаза ламаз де вӀаштӀехьа даьннача аьнна, барт а болаш, шоай имамас яхачунга ла а дувгӀаш, лораш яхачунга ла а дувгӀаш, дӀаэтта шоай ламаза латташ бар уж. Аз хӀана яхар аьлча, из-м ший ха йоагӀаргья дӀадаргдолаш, дӀадоаккхаргдолаш. Барт эгӀа ца а беш, са а теха, сабар а даь, иштта моттиг яр лаьттар. Тахан вай барт эгӀа мел долаш дола хӀама, вӀалла хала чу ца хилча вайга хоаттаргдоацаш долча хӀаман тӀехьа из хьалъайдеш, барт эгӀабеш, дукха цхьа халахетараш леладу вай. Из-м доккха хӀама ма дий. Дале а, хӀаьта а цунна тӀехьа са а теха, сабар а даь, ер барт хилар керте да, ер доккхагӀа да, укхо дика мел дар хьасовдоаккхаргда аьнна, цу хӀаман тӀехьа иштта наьха барт болаш бӀаргабайра сона. Дала вай а дикача хӀаман тӀехьа барт болба вай. Цу лазара цӀаькхаза ма яхий вай. СагӀа дала цхьацца лаьрхӀа хул саг, моттиг хул, тхьамада оаха а дийцад аз. Хьалла вай базара тӀехьашка баракаш латт шоана. Дукха даха чу нах хийла телефон тох, тахан хьалдаа даа хӀама дац аьле. Царна даа хӀама хьу. ДӀа канал дехьа вай туркхашта хов шоана. Хийла яа хӀама яц яхаш, бераш, могаш доацаш дукха нах ба шоана. Царна даа хӀама хьу. ДӀа ГАИ хиннача вай укхаза, цигача а дукха вагончике нах бах, цигача а хьу, кхычахьа а мискача наха даа хӀама ле вай. ДӀа а ваха саго далча, царна гӀо дар ма хулий, е мо хала ха енача хана, чувала, аравала цхьацца нах ца могаш болча хана, тӀехье йоацаш нах бале, шоашта юхе бахаш гаргара нах бале, цар оагӀув хьаллаца. Ший аьттув болчо лорашта новкъостал де. Иштта вӀаший гӀо а деш, дика долаш вай хуле, Дала Ший къахетам совбоаккхаргба вайна. ДуӀа де, сагӀа ле, эггара доккхагӀа дола моаршал из да. Дала вайна тӀера а, бусалба наха тӀера а, Дала деррига Ӏалама тӀера а из лазар, бала укх дӀаайдолда. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال سبحانه وتعالى: فاتقوا الله وأطيعوني، واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، إن نعمة العافية, моаршон ниӀмат, Дала адамашта денна моаршо, من أعظم النعم, Дала деча ниӀматашта юкъе дезагӀа долча ниӀматех да. ومن أفضل ما يهبه الله تعالى للإنسان, адамна Дала деш долча совгӀата юкъе дезагӀа дола совгӀат да. وفي رواية, риваят чу пайхамара хьадисагахь да, صلى الله عليه وسلم: لن تؤتوا شيئا, хӀама денна ма дац, بعد كلمة الإخلاص, Даьла цаӀ веш дола дош дӀаденначул тӀехьагӀа, مثل العافية, моаршол дикагӀа долаш дола хӀама денна ма дац, аьнна. فنعمة العافية, моаршон ниӀмат, من خير ما يعطى المرء في الدنيا والآخرة, дунен чухь а, ахартен чухь а адамна луш долча хӀамай юкъе дикагӀа дола хӀама да из. فما معنى العافية, из Ӏафият яхачун маӀан фуд, моаршо яхачун, вай ювцача? هي, из, طلب السلامة, моаршо лахар да из, والوقاية من كل ما يضر المرء في دينه, къонахчоа зе мел деш долча хӀамах лоравалар да из дина оагӀорахьа а, ودنياه, дунен оагӀорахьа а. فمن محا الله تعالى عنه, Дала шийх дӀадаьха саг, ذنوبه, ший къинош, Дала цунна гешдеш къинош, уж къинош дӀадаьхача, كان معافا في دينه, динагахьа моаршо йолаш ва из. ومن صرف عنه السقم, ший дегӀагахьара лазар Дала дӀадаьккха саг, كان معافا في بدنه, дегӀагахьа моаршо йолаш ва из. Цудухьа из моаршо динагахьа а я, дегӀагахьа а я. Динагахьа яр Дала хьона гешт даь хилар да, дегӀагахьа яр Дала хьо могаш-маьрша лелавар да. وتلك من أعظم النعم, Даьла ниӀматашта юкъе дезагӀа дола ниӀмат да из. قال ابن عباس, йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна: النعيم, Дала адамна деш дола ниӀмат, Дала сага деш дола дика малагӀа да? صحة الأبدان, дегӀагахьа могаш хилар да. والأسماع, хӀама хозаш хилар да. والأبصار, хӀама бӀаргагуш хилар да. يسأل الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала хоаттаргда, العباد, ший лаьшка, فيما استعملوها, царга дӀаденнача хӀамах, царна деннача хӀамах, могашал еннаярий хьона, бӀаргабеннабарий хьона, лергденнадарий хьона, могаш волаш иштта ха яьккхарий Ӏа дунен чу, аьнна, Дала хоаттаргдолаш ма да из. قال تعالى, Дала йоах Къуръан тӀа: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Дала хьона даь долаш дола дика дий, из хаттар къематдийнахьа Дала хоаттаргда хьога, йоах. Цудухьа шийна могашал еннаяр, ялахь сона-м атта хулар яхаш, кхоана хала долаш гуш доал хьона цун бахьан. Хьай дегӀ лораде, хьай дезал лорабе, хьай гонахьа Ӏайха лорабе йиш йолаш бола нах лорабе, дуӀанца лорабе, сагӀаца лорабе, лораш яхача беса лорабе. Дала вай а, вай цӀагӀара дезал, вайшта гонахьа мел бола нах а дикача хӀаман тӀа тӀахийрабергболаш, воча хӀамах лорабергболаш Дала товфикъ лолда вайна. Дала вайна юкъера а, укх дунен тӀара а из лазар, унна бала дӀабоаккхалба. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.